Awˬ chiˉ baˬ heh la. Mawˇ daꞈ, mawˇ daꞈ leh awˬ chiˉ awˬ teꞈ caˇ chehˇ ve ceˇ cawˬ. Mawˇ daꞈ leh awˬ chiˉ awˬ teꞈ caˇ chehˇ ve ceˇ mehˬ, a mehˬ suhˍ. Mehˬ leh kaˇ laˇ teˇ caꞈ cuˇ e naˇ. Meh a lawˬ ma chi meh lo, chi teˇ chi ni chi teˇ la ca ce. Ya chi meh lo chi la chi teˇ chi la ca ce. Awˬ yaˇ awˬ pa awˬ chiˉ teˇ caꞈ ve ceˇ cawˬ kawˇ leh. Awˬ laˬ k'oˆ awˬ chiˉ meh ma teˇ mehˬ. Awˬ chiˉ meh ma teˇ ceuˬ ve. Chi gawˇ nawˉ oˇ la mvuhˇ miˬ loꞈ la e pehˬ caˇ ce mehˬ. A shu shuˍ pehˬ gawˇ nawˉ ce. A yeuˬ. La mvuhˇ miˬ lo. Laˇ mvuhˇ miˬ loꞈ gawˇ nawˉ ce mehˬ, gawˇ nawˉ e ce. Naˬ cuˇ loˉ duˬ chaw hk'aw lo ca laˬ e hkawˇ e leh, ve taˉ nawˬ hk'a pehꞈ e leh, ca bawˇ ha lo ca, naˬ cuˇ duˬ chaw hk'aw lo, jaˇ goˇ hk'aw lo ca bawˇ ha lo ca htaw leh te hpfuhˇ a ciˉ cawˬ. Te caˇ heˆ laˬ, pehˬ caˇ heˆ laˬ ve a naˬ. Teˇ pawˆ gawˇ nawˉ pehˬ yuˬ piˇ leh, taˇ maˬ nawˉ pehˬ yuˬ a ceˇ mehˬ g'a mehˬ. Teˇ ciˉ lo, teˇ ciˉ lo awˬ chi dawˬ ce. Teˇ ciˉ lo awˬ chi dawˬ ce kaˇ laˇ hpu. Awˬ hpfuhˇ piˇ piˇ a mehˬ, maˇ piˇ ce laˬ hpfuhˇ. Taˇ maˬ nawˉ a ceh yiˬ lawˬ leh, awˬ kuˬ a ceh yiˬ lawˬ. Taˇ maˬ nawˉ awˬ kuˬ a ceh yiˬ lawˬ. Chi hk'e leh shaˍ. Remember? Yes, you are Pu. Yes, keep your part. Mila wa pi. Ki a pi ha ko. Put the phone down. Mila wa pi. Mila wa pi. Sit down, wait, Auntie. Auntie go cooking over there. You sit down, okay? Mila wa pi na. Yo, a nyi hpaˇ pa k'aw yehˬ lo, a chi lo jaˇ ma ma cawˬ. K'awꞈ ve awˬ hawˉ yehˬ lo. K'awꞈ ve awˬ hawˉ jaˇ ce. Cawˬ caˇ caˇ ceh dawˇ laˬ kiˬ a yaˇ. Ko to hi ku ta la, ko to hi ku ta la, ko to hi ku ta. Maˇ haw cawˇ k'oˍ hk'a pehꞈ. Uˇ dawˇ te ma chi. Mexican. Teˇ le. Caˬ k'awˇ hki k'aꞈ-o chi leh chi leh. Ngaˬ shaˉ lehˬ hk'aw caˬ k'awˇ hki k'aꞈ laˇ. Ngaˬ shaˉ lehˬ hk'aw caˬ k'awˇ hki k'aꞈ-o chi meh. Paˍ hpiˇ cawˇ ve cawˬ hpaˇ-oˬ. Mawˇ ve laˇ. Mawˇ ve cawˬ hpaˇ-oˬ. Chaw yuˬ mehˍ ca ma yuˬ teˇ ve paw lehˬ. Chaw yuˬ mehˍ ca ma teˇ mehˍ. Naˬ sheˆ-oˬ e. Se iba mi hermano. Mucho. Shu law chehˇ ve ca ma teꞈ. Mawˇ mehˍ, mawˇ mehˍ, iˉ paˆ pa kawˇ ve maˍ uˉ shiˍ sha ce mehˍ. A piˇ hk'aˇ heˆ. Uˉ teˇ, uˉ teˇ, uˉ teˇ, uˉ teˇ. Uˉ teˇ chi a uˉ teˇ. Iˉ teˇ shiˍ ce. Maˍ uˉ shiˍ ve g'a shiˍ a ca. A loˬ. Awˬ nyi le mehˍ. Awˬ nyi le mehˍ lawˬ. Shaˍ ma chi shaˍ leh ma ca coˇ baˬ-oˬ. Maˍ ca lawˬ ce lo nawˬ. Yanˇ yanˇ ca lawˬ ce. Ha ka ca ti cheh na teh. Ha wa, ha wa. Ho keh shi pa ma keh ca meh. Sho keh shi pa ma keh ca meh. Saˉ ve e. Chi laˬ, a loˬ. Coˇ a mehˍ, coˇ a mehˍ. Coˇ a-oˬ. Ce sha cheh ma teh maw maw, ni ca la ta te. Te a sha shi. Ni ca ni ce ca cu ya. Yeh va yeh ta li haw keh, ta yeh va yeh va. Mawˇ cawˬ teˇ k'awꞈ cawˬ, cawˬ iˉ paˆ cawˬ. A loˬ, yaˇ hpaˇ ma teˇ jaˇ. Ho sa ni meh ca ce meh. Mvuhˇ miˬ jaˇ tuˬ, g'a naˍ miˬ jaˇ yaˇ tuˬ, maˇ tuˬ. Mvuhˇ miˬ teˇ dawˇ peuˬ, a teˇ dawˇ tuˬ. Maˇ tuˬ, g'a naˍ teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ yaˇ, teˇ hpaˍ paˍ kawˇ. Awˬ k'aˉ caˇ ce mehˍ. Awˬ k'aˉ caˇ ce mawˬ kaꞈ. Mvuhˇ miˬ cawˬ lo a hpehˇ caˇ laˇ yehˇ lo gaˇ ve mehˍ. Aˬ hpehˇ caˇ laˇ yehˇ lo gaˇ cawˬ ma. G'a pa htaꞈ pa taw kehˬ ve awˬ naˉ vaˬ maˬ ce. G'a pa taꞈ taˇ kuˬ leh hpu g'a pehˍ ve. Awˬ g'aˇ na leh, yaˇ. Awˬ hpehˇ caˇ laˇ yehˇ chi yawˇ ve yehˇ, yawˇ ve yehˇ ce. Yaˇ maˇ gaˬ yaˇ. A hka pi la ta ma ca leh. Hka pi la cu hka ma, na cu hka ca li. Kaw la leh, kaw la leh. Cu hka ma peh leh. Na ga pu ya na de la e. Yaˇ. Chi ni hkawˇ maˇ g'a le. Nyi htawˇ ceh bawˆ kaꞈ, hk'e te nawˬ ma bawˆ pehꞈ neˉ na jaˇ le. Paˍ ya ti ta wa he. Caˇ chi-oˬ. Ta chi a maw. Taˇ te, lo te te ya lo. Shu jaˇ ni he mi jaˇ mi jaˇ e meh sha wa taꞈ. Chi kiˬ tehꞈ caˇ ve meh, chi meh. Meh tuˬ hpaˇ chi, chi meh tuˬ meh. Chi kiˬ tehꞈ caˇ ve meh, chi meh, chi meh. Awˬ shaˍ liˇ paˇ la kaꞈ maˇ juˬ. Awˬ shaˍ liˇ paˇ la kaꞈ maˇ juˬ. Awˬ caˇ yehˬ meh, ngaˬ maˇ juˬ paˇ-oˬ. Maˇ piˇ paˇ ve teˇ pawˆ a maˍ caˇ yehˬ meh. Tawˇ geh maˇ caˇ ceh mawˬ yehˬ meh. Tawˇ geh maˇ caˇ teˇ hkui nyiˇ hkui gaˇ ve teˇ pehˇ ve. Meh a meh. Aoˬ, awˬ chi maˇ yaˇ jaˇ. Awˬ Ta mi law te shaw, i ceh g'aˇ te leh meh laˬ hpaˇ-oˬ, maˇ liˇ maˇ jaˇ laˬ k'o cawˬ. Ko ce ma ni ki leh la wa ma ka ca, ni la leh, o la leh. Ha ka leh, hkeh ti ve ye la ui. Naw ya hkeh yu ta, naw na hkeh yu ta o. Pa leh ve li ve lo. Hkawˇ hpaꞈ, leh ve tuˬ, leh ve tuˬ teˇ g'aw ve tuˬ. A htoˇ le chi g'a shaˍ naˍ. Mvuhˇ A ca la ti chu la. Leh ko teh hi, ko hi leh. miˬ lo te chehˇ la heh hpehꞈ la ya miˬ teˇ a ngaˇ sheˍ. Oˇ chi cuˉ lawˬ meh caˇ. A jehˉ tiˉ meh, a jehˉ tiˉ ve. A jehˉ tiˉ a. Ngaˬ hui maˇ ve meh teˇ a maˍ paˍ-oˬ. Meh jaˇ paˍ. Wa, a htoꞈ ma va. Wa, a piˇ hoˆ ve, a piˇ hoˆ ve, hoˆ ve, hoˆ belly. Wa piˇ hoˆ ve, piˇ hoˆ ve. Chi kehˬ law. Ni pu te weh, sa ke hkweh teh, ku ca ce cu hkweh teh. Chi kehˬ kawꞈ kehˬ jaˇ. Mvuhˇ miˬ dawˇ yaꞈ. Lawˬ lawˇ, caˇ ngawˇ lawˇ. Professional lo, maˇ ca k'aw geh leh. Lawˇ ve shaw k'awꞈ tiˇ saˍ taˇ ve. Lawˇ kaˍ lo ve. Lawˇ ve shaw. Meh tuˬ te yaˇ hpawˇ. Meh jaˇ lawˬ ve. Meh jaˇ. Meh jaˇ maˍ. A nyi caˇ jaw heˍ meh jaˇ lawˬ. Kawˇ g'a hpehꞈ ve k'o ngaˬ meh jaˇ. Lo hkiˇ baˬ fiˇ lawˬ caˇ kiˇ lo hk'aˇ htehꞈ lawˬ ve. Maˇ jaw e, hk'aˇ htehꞈ maˇ jaw e neh. Suˉ lo, na suˉ lo saˍ maˇ kiˇ lo shu, a haˍ laˇ caˇ chehˇ hk'a shaˍ meh. Awˬ g'aˇ na geh awˬ jaˇ meh jaˇ ve yoˬ. Pehˉ teˇ pa yinˉ teˇ pa shiˍ awˬ jaˇ teˇ le. Ngaˬ pa ngaˬ ce keh awˬ ma taˇ hpehꞈ la. Ngaˬ pa taˇ maˇ g'a hpehꞈ lo. Chi ve caˍ ve awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ lo. Piˇ laˇ leuˆ. Ha meh, chi ngaw, a yiˇ cuˇ gaˇ leh, awˬ ha nyi dawˇ yehˬ k'o, mvuhˇ miˬ dawˇ heh yaˇ ngaw, a yiˇ, ngaˬ yehˬ leh a yiˇ maˇ meh, a yiˇ meh ca maˇ, maˇ ca teꞈ kiˬ a k'o, a yiˇ meh ca kehˉ nuˬ meh hpaw paw leh. Teˇ hkawˇ teˇ hkawˇ teꞈ paˆ k'awꞈ ha yaˇ ma. Awˬ duˇ nyi teˇ Ngaˬ ceˇ tuˬ, hk'aˇ mvuhˇ miˬ yehˬ k'awꞈ la yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, ngaˇ naw ciˉ shiˍ caˇ heˆ ceˇ k'oˆ tuˬ ma. Ceˇ ma, a yiˇ yehˬ uiˍ la leh, ngaˇ naw ciˉ shiˍ caˇ tehꞈ hk'e, teˇ kaꞈ piˇ teˇ kaꞈ hk'e neˇ neˇ te shaˍ. Ngaˬ hui leh teꞈ dawˇ ma yaˇ cawˬ, ca ngaˇ yiˇ meh, ngaˇ yiˇ yehˬ k'awꞈ jaˇ yehˬ pehˍ, ngaˇ yiˇ meh ca yehˬ lo, paw dawˇ teˇ hpaˍ. Awˬ caˇ teˇ meh a shaw lehˬ, meh a, mvuhˇ miˬ dawˇ yaˇ. Nawˬ yiˇ liꞈ a shaw leh ngaˬ hui awˬ caˇ yeˬ la. Shaw leh awˬ caˇ yeˬ la. Kehˬ, awˬ lawn taˍ e law, ngaˬ laˬ awˬ lawn htawˇ teˇ maˬ law law. Mvuhˇ miˬ dawˇ chehˇ, mvuhˇ miˬ dawˇ chehˇ. Mvuhˇ miˬ dawˇ chehˇ. Ngaˬ cawˬ a, a puˇ pa shi miˇ meh shi miˇ ceuˬ miˬ jaˇ ve ngaˬ maˇ ceuˬ lo. Maˇ kehˉ yaˇ teˇ kehˉ lo leh. Chaw teˇ ceh e, yaˇ chaw teˇ ceh e, ngaˬ maˇ ceuˬ lo. Yaꞈ nyi Maꞈ laˇ maꞈ htaˇ. Teˇ g'aˇ sheˆ ngaˬ hteˇ na a g'a. Na hteˇ ve ce, awˬ leh ve leh cawˬ teˇ hk'aˇ kaꞈ ve cawˇ loˬ law, ngaˬ caˉ gaˬ ve le. Teˇ hk'aˇ yuˬ cawˇ loˬ law yuˬ ve, chi teˇ g'aˇ nyi hk'aˇ heˍ ve, chi teˇ g'aˇ nyi hk'aˇ heˍ k'o, teˇ hk'aˇ leh liˇ lawˬ maˇ la maˇ haˍ, chi ve hk'aˬ leh, chi ve hk'aˬ leh, maˇ teˇ hk'aˇ ve k'oˆ maˍ heˍ na nawˬ. Ngaˬ liˇ nyiˇ a g'a heˍ oˇ ve, nawˬ nyiˇ a, liˇ nyiˇ a, chi liˇ nyiˇ a g'a heˍ. Awˬ hk'aw ji hk'oˆ ca maˇ pehˇ awˬ hk'e nyi taˉ gaˬ e. Maˇ cuˇ la ce, maˇ cuˇ la ce. Chi liˇ teˇ chi dawˬ gaˇ la, ngaˇ dawˬ la. Chaw g'aˇ na meh sha yehˬ lawˬ caˇ ve pa meh. Chi g'aˇ na meh sha ve yaꞈ kaꞈ teˇ pa awˬ yaˇ teˇ pa meh. Yaˇ hawˬ ha teˇ pa. Ngaˬ ve mvuhˇ ve aˬ tehˬ dawˇ hk'aˇ mvuhˇ ve teˇ tuˬ. Teˇ bon hk'aˬ hk'oˆ taˇ ve cawˇ. Maˇ cawˬ ce k'oˆ hkiˇ. Maˇ mvuhˇ yawˬ mehˍ. Taˇ mehˍ paˇ oˬ. You don't get two breaks and a lunch or what? I break whenever I don't see a patient. There's only when I keep seeing patients. Yaˇ dawˇ hk'aw lo laˬ. Chi lo ngaˬ viˉ yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ cawˬ. Mawˇ jaw ve, mawˇ lo leh shiˍ ve oˬ, maˇ mawˇ jaw k'oˆ maˍ ve le maˇ shiˍ a. Chi awˬ leh meh lo hpaˇ va hk'aw ve le. Yaˇ ngaˬ pehˇ shiˍ teꞈ le a caˇ, pehˇ shiˍ teꞈ maˇ caˇ jaˇ mvuh jaˇ ve. Maˇ jaˇ mvuh jaˇ ve oˬ, ngaˬ yaˇ chi hkawˇ gaˬ na, awˬ shaˉ hkawˇ gaˬ na shaˍ. Meh meh kawˇ teˇ pawˆ teˇ jaˇ ve meh, maˇ kawˇ leh. Yaˇ nyi liˇ, yaˇ nyi liˇ, cuˬ a viˉ na yehˬ lo, a viˉ na yehˬ lo gaˇ leh awˬ teˇ pawˆ teˇ jaˇ hk'a ce meh k'o maˇ cawˬ. Aˬ viˉ va e laˬ, ve hpaˇ ma yehˬ hk'aw meh ce. Awˬ ceuˬ lo yaˇ pehˇ a ceuˬ lo ngaˬ paw htaꞈ meh htaꞈ yaˇ lo la teˇ yanˇ heˆ nawˬ cawˬ. Chi yaˇ hk'a pehꞈ, chi nawˇ hk'a pehꞈ. Shu caˇ meh meh shu teˇ hkehˇ caˇ piˇ leh mvuh yaꞈ k'o maˇ meh cawˬ. Teˇ hkehˇ piˇ. Caˇ piˇ dawˇ yaˇ meh. Meh liˇ kuˇ yiˬ ngaˬ k'awꞈ awˬ g'a caˇ hk'e ce teˇ pawˆ e hkehˇ na paw teˇ na leh, kawˆ paˇ cawˬ g'aˇ cawˬ la taw teˇ Oh, who's gonna eat this? Oh my God! This is not the noodle he wants. He wants noodle salad, no? He wants noodle salad. What's it up? Noodle salad. Yes. Oh. Yes. Oh my. He said, baby. Yehˬ yehˬ iˍ leh, cawˇ a lo, awˬ yanˇ nehˬ dawˬ tuˬ g'a hk'e ve, liꞈ hpaˇ te a. Aw yiˍ, chi teˇ maˇ caˇ la ngaˬ. Liꞈ hkehˇ k'awꞈ caˇ ve yoˬ te. Liꞈ hkehˇ k'awꞈ caˇ ve yoˬ te pa hk'e te. Teˇ pehˍ hkeh jaˇ yaˇ mehˍ. Geh yaˇ mehˍ. Geh yaˇ pa henˇ g'awˇ mehˍ. K'oˆ liꞈ, g'awˇ ceuˬ, a viˉ pa maˇ ceuˬ jaˇ g'awˇ ceuˬ a. K'awꞈ geh leh hpaˇ mvuh daꞈ leh ve yaˇ nyi a lo ma, yaˇ nyi a lo ma, yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'awꞈ te pawˬ tuˇ leh, lo nyi teˇ hpaˍ maˇ k'awꞈ te neh a te a leh hk'e ve g'a dawˇ ve. K'awꞈ la uˉ jaˇ tuˬ, mvuh leh pa laˇ maˇ shawˍ ve a ma. Henˇ g'awˇ a ciˉ g'a, henˇ g'awˇ, chiˇ g'a paˉ, chiˇ g'a e, yaˇ kehˬ awˬ hk'aˇ ceh ma ve. Hk'e te hk'aˬ nyi hkehˇ kaꞈ le, nawˬ suhˍ nyi hk'aˬ nyi hkehˇ kaꞈ le. Awˬ ciˉ awˬ tawˇ teˇ maˬ teˇ geh, la geh shaˍ g'a k'awꞈ geh shaˍ. A viˉ a laˬ teˇ hpaˍ miˬ sawˍ daꞈ ceh maˍ k'oˆ, nawˉ hk'e la ceh maˍ k'oˆ tehꞈ leh, maˇ k'awꞈ tehꞈ lo yawˇ leh k'awꞈ a hk'e maˇ te geh a taˇ leh.